Koda asem lir. Alima nung ken char ma tenük lana, na aser ni iba lima ken toktsütsü, nai kecha na den bener maotsü, saka ken na den bai, kodak tashi bener aotsü asem lir. Ken nungji aika lir, aser ken jagi raksa liba, zerpa liba mulungjang tepela agütsü. Aser ken dakji iba tashi lir. Laishiba nung asenoki tenüngsang ken ka dang angur, tenüngsang ken ajakji timba ka, ken mejemer David, aser Mose mejemba ken lir. Kodang Saul chuba, tanela tamajungi pa kangshia liasü, iba mapang nung sanüker, tila nunur David-i. Kodang pai tanela nung, ken kiamar ken lir. Iba temenen tanela, lisa salazü tashi, ken dakji tashi tulu liasü. Sarasadema, adadang, kümetsür pungu chunga, arudang, ulu asem ken tener. Ado talisa, yangi asen adi ano, yangi Tali Temjen Imchen, pai ken tener ajak, Ao lima nung ken tenertem, platform ka aja, ano aja, yamai, ano nungjemdaktsüba asoshi, mezüngbuba, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser lenir nem, temulungjang nung, Tsüngrem tanela nung shiba asoshi, pa dang kanga dang pelaba, mezüngbuba ibaji, onok tepela, iba cassette nung, onoki iba video ajanga, pelatepba ibaji pelatepdaktsü. Ken tener Ao lima nung aika dang lir, aser kenji, asen tsürabur mapang nungi ken tena aru. Aorji, ken agi oshi jembiba kin. Aser ibaji tsürabur nungi ibaji tena aru. Aser tangbo nung, Aori, tasümangtsü ken tena junga tener, ken zülur aika, asenok nung Aor nem aja lir. Saka, iba ama platform tajung ka mali liasü, iba ama platform ka asoshi, sarasadema lidang. Aor nem, ano ken tener, yangi tain temi anir, yangi onok kümetsür pungu tashi tanarur nem, ano lanur nem, district balala nungi, ano sendena, iba ama ken atenba nung külemi, onok kati ka nguyudaba, kati ka, iba ama ajungshidoktsü, Tsüngremi iba stage tajung mazüba asoshi, kanga pelaba, onok asemi, mezüngbuba ibaji lemsateper, aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser tarutsü nung ano, asenok takamteper, Aori kodaser Aor ken junga tentsü, aser Aori Aor oshi koda meimtsü, aser Aori kodaser iba tsüraburi wazüka yutsüba ken atenba, iba ken ya asenoki wazüka yutsü, ibaji asenok mulungjang nung ayutsü, ibaji kanga ajungshir. David Moody mapang nunga America nung revival tulu adok. Ibaji kechi adokdaktsü Ira D. Sankey ken atenba ajanga. Nüburtem jani dang temulung meyip aser European continent nung aser America lima ajak nung. Tasümangtsü ken agi revival adokdaktsü. Iba revival mena asen lima tashi arugo. Iba temulungtsüji tanü asenok, tanela nung asenoki ken tendi. Ken atendangji, mezüngbuba temulungjang, ken mulungjang nung, tama jembidaktsüdi. Aser tanela nung iba tarongba nung, kodang asenoki ken tendir, ken dakji aika lir, ta asübaji Laishiba nung asenoki meteter. China aser India mapang nunga, kodang China aser India ni kongki tema, parnoki arm nung ken atentsü tenzük. Idangji, kü pa nokdak angutsü, aru aliba nanashi, aru aliba ki tashi, tanü midang parnok züngdang ken agi puadaktsüba, asenoki otsü nung asenoki ngugo. Yamaji ken nungji ain tashi ka lir, aser ibaji agi sayur, Aorji, tera nung otsü nungi, otsüla obu mapang nungi, tang tashi nung Aorji ken meimba kin, aser ken agi okra mechimiba kin. Anungji, tanü asenok Aortemi, kodaser Aor oshi nung ken tajung tena, iba oshi ya wazüka yutsü. Aji asenok, tanela nung ano, merangteptsü. Aser yangi, asen leniri, kanga dang iba ama platform tajung asüba asoshi, tenüngsanga, onok asem tenüng nung, iba otatsü agi, lemsateper kanga pelar. Ao Musical Revival sentong tenor Tali Temjen Imcheni ayongba ya angudang kanga temulung jia bilemer. Atangji, iba sentong ajanga ken tener aser ken meimer tsüngda apu tajung latsür. Tanü putu nung ken tener tajung aika liaka itemji ajioka aser ani dena sempettem amshitettsüsa maongka mangur kechiba ta süra sabangji peria mali. Iba den ken tener kari ano kensep anoka kasa ken sabua angartembo aika dang saka kensep alirtem kanga ajema lir. Ta süba tangatetba ka nung ken tenertem tejangraba tanem tanemi sama aor. Iba ama tensa ka nung kanga tetemsü mapang ka nung tenor Talibai iba sentong ya ayongtsüsa Tsüngremi mangdang tajung agütsü oda kanga Tsüngrem tenüngsang abenar. Aji oda sisterhood ajema ajema mapang talangka lia aruba mapang ka nung iba ama sabang ka nung maongka agütsüba atema kanga pelar. Ao Musical Revival ta sür, Ao ken atener ajak, tataba album ta shiang watetba ya, alima nung otsü tasen ka lir. Aser iba album nung ya densemba atema, kanga dang tia taka ta bilemer. Ao kin dang masü, kin ajungai, iba ama musical revival ya, kataktsüner. Aser iba yagi kongki kenloktsütsü alima tasen ka yangluloktsü tamang akar. Amangar iba album ajanga, tangashir ajak temoatsü angutsü. Tsüngremi maneni Ao kin moajang poknale. Iba Ao Musical Revival nung ya tangba atema kanga pelar. Iba nung ya kanga experience nabo, because first time atener na ken iba Ao ken atenba nung ya first time opportunity tasen anguba atema kanga pelar. Amangar iba Ao Musical Revival ajanga nüburtem ajak temoatsü angutsü ta. Odila Talibai kü dangi Facebook ajanga contact sa, number agitepa kena contact sa liasü. Aser iba sentong ya pai introduce asüdang ya overnight shisatetba mapa ka masü. Aser onok ama artist ka atema iba ya kanga dang maongka tulu agütsüba sentong tajung ka. Pai nüken pelem kanga agia, shisatsü kanga indoka iba ya film dang shisatetogo ni ta pa dang tepelaba mezüngbuba nung ibaji ka shisemer. Idak ya artist kaji ken aika nung ken jenti metenaka. Külemi telongjem nung onok tepela anguba. Aser talisa artist tejentem aser ano tejak tasen fresh face tem artist aika introduce sa, onok longjemer ken atenba nung, onok telongjem adokbaji dang masü saka, ken atenba nung tepela jenti anguba, experience jenti dang liasü. Tamasa iba Ao Musical Revival album ajirtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba privilege platform tajung anguba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsür. Talisa tanü lanur aika cassette adoka pei sempet sayuner saka sen financial nung tsüktaker masü yonga platform tajung manguba agi tanü asenok Aortem aika sempettem samadar. Saka tanü iba mala tensa ka nung yangi asen lenir talibai koba sentong tajung yanglur külen Ao lima nung alirtem ken ten mene tajung atenertem koinaka jateba iba album tajung yanglur kanga pelar. Tsüngremi asen lenir daka maneni moaja, iba album ajirtem ajak sarasadema ajidaktsüner, kanga pelar. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem maneni abener, iba Ao Musical Revival ajanga onok nem lamang tajung ka moatsüba asoshi Tsüngrem tenüng aser onok director dang maneni asanga. Amangar iba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü. Ajak dang Tsüngrem temeim salem. Tanü yangi Ao Musical Revival album nung shilem agitsüsa lamang lapoktsü nung Tsüngrem tenüngsang agütsür aser organizer nema tenüngsang agütsür. Tanü iba Ao oshi nung tentettsüsa aser yamaji pei oshi nung jangratema temulung ajaki tentettsüsa aser yamaji ajungmesüsa iba album ya ajanga sangdonger aser yamaji atianutem koinaka iba ken ya angatir tanela nung aser yamaji tena lirtem asoshia lamang ka lapokba ka südakjang ta iba album ya ajanga sangdong. Ida otsakdani Khrista temeim salem abener, ni mapang ka nung ni Ao Musical Revival nung tensen sisa moatsüba asoshi Tsüngrem tenüng asangar aser kanga pelar. Amangar shirnoksa iba ken o ken angabo aser ramobo nenok ajak temoatsü tulu ngur alitsü ta kü tamang sarasadem kanga pelar. Kuti tali imjini Ao Musical Revival album ka süla aser iba album nung ken dang singer ka yimbo asenok dang kanga dang na yasü. Ano pai Ao ken atener aika jaoka iba album nung shilem agidaktsütsü ta ashidang kümbo Ao ken atener pai kaji koma ayongtsü ta ni tenüng alitsü. Saka studio nunga arudang atangji nungbo ken atener den kuti tali ji liasü. Iba ama ken atener aika kanga dang jangabangra Ao Musical Revival nung shilem agi angudang atangji nung asen Ao kini iba Ao music aser identity ya tarutsü asoshi wazüka yutettsü ta tamang akar. Iba Musical Revival akaba ajanga ken atener dang tasü, kanga shir ajak tajangzük amutsü ta ina nungi Ao kin wajangma. Mezüngbuba nung Tsüngrem nüng kanga asangar, aser kotitali na kanga pelar, iba maongka tulu, na Ao kin nungi ken tener den iba ama ya longjemer ken album ka adoktsüsa, onok nema maongka agütsüba asoshi, kanga pelar, aser onok lanur lang saka oda ken tener, nungtoko ken tener, Samaro nunger, mesüra Sisterhood nunger, külemi, onoki parnok den album külemi adoktsüsa, yamaya maongka agütsüba asoshi, kotali na kanga pelar ni. Ao Musical Revival nung, ni atemsenba atema kanga pelar. Iba ili asoshi kanga dang maongka tulu ka lir. I thank God for that. Iba ken ajanga, tangashi ajak Tsüngremi tanela moajangma. Asen lima nung reprangdangdang lira bangla, asenok Ao ken samao dake, aser Ao oshia samao dake. Kechiba süra bangla English ken, aserbo Hindi, pei bendanger ken, aser oshi o ben tabu tabubo kanga dang kümshia increase asür. Saka asenok Ao oshi nung ken tener mali kümogo. Iba hisapji Ao oshia samadar. Lanurtemi Ao mesüluteter mezüngtetba, metentetba putu ka arogo. Anungji asenok tetsü tasüli oshi wazüka yutsü asoshi. Asenok aotsür aortemi meranga, kümshia, Ao CD tem ya, aser Ao ken tem ya, pezüzü pungu bosa release asütsüsa, ken tenertemi tena, aser talirtemi ya, jangrubangru alia, temoatsü ngua, angara pangla, asenok Ao ken tenba, aser Ao oshiji, kanga dang update sa, inlok sema asenok kin nung aotsü, ta asüba kü tebilemba aser kü tangatetba nung, tanü asenok Ao kin temdang, atentsüla, aser inyaktsüla ta asüba, tayongzükba tatsüka ni tanü, asenok Ao kin temdang sateper. Iba Ao Musical Revival nung ya, tentettsüsa kenemiba maongka agütsü nung kanga dang pelar, tongtibangsa atianu tali imjen, pai kenemiba maongka agütsü nung kanga dang pelaba metetdaktsür. Tsüngremi ano pa taküm aser pa wadang nung tali Tsüngremi amshiangma. Iba sentong ajanga Aor nüburtem ajak temoatsü angutsü ta imlasüda, yangi ya iba sentong nung shilem agir ka lir. Iba Ao Musical Revival album nung ya tentetba asoshi kanga dang pelar, amanger iba ken ajanga nübur ajak temoatsü angutsü. Tamasa iba Ao Musical Revival nung atemba ya ni asoshi temoatsü tulu lir. Iba atema Tsüngrem tenüng kanga dang asangar. Tongtibangsa Tsüngremi asenok nem agütsüba sempet agi, asen Ao kin tanela nung yangara, ano Tsüngremi Ao kin tali imtsü aser temoatsü maneni alitsü. Anungji asenok nem agütsüba sempet agi samaba pur maneni anitentsü merangdi ta ayongzüker. Ao Music Revival aliba osang ashia, kanga dang pela. Aor ken tenertem, shitakba bo ya celebrity ta ajar English nung bo. Aji ken tenertem ji, aji actors, actor ama, mesüra pangla ken tenertem, aji singer tem, aji nungtoko. Saka tanü iba Ao lima nung, aser Naga lima nung, iba platform ji maliba ajanga, album kar ai adoker lir, tersür ta adoker lir, ana asen mezüng kong adoker lir saka, iba ama jenjang ka nungji mali lir, celebrity ama ji masü lir. Anungji asenok iba ya market maliba ajanga. Anungji asenoki support masüba ajanga tongtibang. Aser iba nung külemi ano dang lanur asensür kari, odang takar karibo iba ya alitsü nung dang ada bilema platform tajung ka ano. Odang ken tenba nung aben nao bang bang ya sen ai pitsüteba ta asünungbo ken tenertem ji ano tejangraba nung, parnok rongsen nung dang masü, saka rongsen aliba jagi parnok shisatsü ja, ano tali rendakja, züina aotsü ta bilemba ka, iba revival aliba shidang. Ao Musical Revival tayonger, tetir tali, tali temjen imjen ya ni mulungba nisung ka liasü. Kenü tetir aser metemer Wati Jamiri pa kidang ya ni aru, aser pai asen Ao Revival musical album ka adoker ta asüngdang ashiji. Nia tamasabo tera asüngdanga bilema ai. Ni lyrics aser kensüji mishia züngdanga angadang nung ken ajakji tajungdang liasü, aser ano kedanga naya ken ka nungbo nai kensü nung wangta asüngdangji, ya, pela südadang merangdang zado, aser kensüji. Kentener parnok semerji ka den mapa inyaktepa anogo aika arudang, ya, kanga dang temoatsü ngua, asenok Aor tema kentener tajungba ya lir nu ta süngmanga pelao. Iba album tayonger tetir tali anir parnok kentener onok ajaki pei sempet akaba tajungtiba amshia atemtsü inyaktsü merangtepogo. Iba Ao Musical Revival album ajanga ajak temoatsü angutsü imlar. Kar ken atentsü nung takar, kar sayutsüngitsü nung takar, kar asayawawa menütsü nung takar, kar alima rongsen nung takar, aser yamaji alima nung nisung shia pei pei sempet balala nung takar lir. Aser itemji mulungso ajanga dang alima asoshi aser nübur asoshi tenlateter aser yaritepteter. Tanü sempet akartem balalai pei pei akoktashi shisatsü aser nüburtem tenlateper külen, item ajak takok angutsü tatemsa tenlartemji, mulungso agi rongsen tenlartem ya lir. Alima nung ne dang nungi takarba jentia litsü akok, saka tanü putu nung parnok dang nungi mulungso aser tenlanüba awashi tuluba akabaji na ner kibong aser ne teloktem ya lir. Kari tasen ka kanga junga renemer tutsü melira mutet ama nenoki alima aser nübur meima mulungso rongsen tenlaba ajanga iba album ya renemteta lir. Nenok mulungso aser taketsünü sempet tajung temoa, nia Aor chanu ka ama nema tanga bilemer. Iba album ken shirnokisa alia angadir, nai mobile phone nung, ne kari nung, ner kibong aser ner telok sendendak nung, tanen maka temdaktsüner aser iba ken atemba ajanga, Ao Musical Revival alima nung teti taküm alitsü. Ao Musical Revival album reprangar aser tangashir ajak Tsüngremi moajangma, kanga dang pelar.